Shvngbe svng pàmvrà dèni rø vdu we pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray svng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 23 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vsvng rølv́m waí dvrá shvrarì svng gùnkéò we. Wekvt Yesuí vsvng loksoqrì svng gø ang koqcv́nrì svng gø kà shø̀n nø dvrá shvrarì nvng Parisherì nø Moshi tvle dvrá kà pǿnshúrì íe. Wervtnø angmaqí namaq svng shèngøtnøng dv́ngte nø cv́n dvgø̄m ràe. Ínìgø angmaqí wàò rì svng nø mècv̄nshìnøngni. Kadø íe wani angmaqí shvngøtnò lòng angmaqí mvcà nò. Angmaqí nø vlishì we døngjá dvcøp dv̀ng vsvng raqpù taq hamaòe. Iwe angmaq vdè nø werì kaq vkoqlv́m wurhv̀m tiqchàmcè gø vngvt mvkv̄mshì. Angmaqí wàò bv̀nlì shvngbe nø vsvngí yv̀nglv́m rvt wa wàòe. Kadø íe wani angmaq bāmshì we kàru dikcèrì svng gø dvtéò nø bèlaq hǿngyøqrì gø yv̀myv̀m wa shvyv̄ngshìe. Vrá angmaq nø bóyrì nvng júrøt chø̀mrì taq té ring we rúngrà nvng vzv̀nglap rúngtv̀ngrì taq wa rúng mvyǿe. Kvt tø̀mø vpǿ gǿnga rà we nvng vsvngí rabayá wa nø gora we svng shóngshìe. Iwe namaq svng nø vsvngí rabai tǿ mèdvzv́rshìnøngni. Pwalv́m wani namaqò shvngøtshú pè nø tiq pè wa èv́lānønge. Namaq shvngbe nø angnv̄m angchv̄ng dvchǿng èínønge. Vrá rvgaq tø̀m taq kagǿ svng gø vpè mètǿnøngni. Pwalv́m wani namaq nvpè v̄llv́m nø muqlàng taq lapmø v̄l pè ang tiq gǿ wa èv́lānønge. Wemvdv̀mø namaq svng nø shølshú vgō wa nø gø tǿ mèdvzv́rshìnøngni. Pwalv́m wani namaq svng shølshú vgō v̄llv́m nø Kristu ang tiq pè wa èv́lānønge. Namaq dvhø̀ taq ring vtv̄ng pè nø namaq kaq dvzømshú lè wáshì ràe. Vdè svng shvringshì we kagǿ ínìgø cipshìǿm we vhǿm lú ngòe. Vdè cipshì we kagǿ ínìgø wegǿ svng nø shvring lú ngòe a lòe. Vpǿì we nvmchvng ma yadang svng dvdvm nø tiq taq cúnshàì we lvpat taq chutchv́ng we jeju nvng pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lúnlv́m nø mòngkà shvngøtshú shvrarì shvrúngshúrìí shvngøt dvtú we vdùngø cv́n dvgø̄m nø dvciq lvpat gønshaq pvlàcè nònggùng kùngà lushì lúnlv́m vchaknge wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Pwalv́m wani angmaq nø Gvrayí taqlv̄n vzíshaqrì íe. Vní taq mòngkà shvngøtshú shvrarì shvrúngshúrì gø shaqcv̀m we bashàrì íe wa lòng svng shvdǿme. Angmaqò shaqcv̀m we mvtúrì svng yv̀ng nø nònggùn lushì we mø̀í dø Gvrayí taqlv̄n vzíshaq døngjá vdùng taqkèní cipshì nø dvciq lvpat gønshaq pvlàcè nònggùng kùngà lushì lúnlv́m rvt dvkv́me. Vdè svng shvringshì gǿ nø cipshìǿm we vhǿmlv́m v̄le. Cipshì gǿ mv̀ng nø shvring we jeju vtoshì lúnlv́m í longe wa nø vkàngpè Yesuí dvkv́me. Wervt vpǿì we nvmchvng ma cipshì lòng nø muqlàng kaq svng ngv̄ng lún dvzv́r we tvrà gø íe wa lòng svng dvdvm nø nònggùn lushì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.